Hua di mò ki iron dèrin oun premié a Poenta. L'a ie oun ki ire gran vouarda, e poué l'è parti ba tanque al coma. E poué l'a iu pachà oun dèrin en oun cortì de Poenta. L'a chondjà: Ola, tu atrape o canale sti cou. E poué can l'i tà ba a pià, i canale ire amou a son du cortì. L'a pachà amou d'oun bié. Can l'i tà amou a son, i ire ba a pià. E ri è pa parti amou e ba. Aprì poué l'a pachà amou pe mitin po t'atrapì, e l'a plu iu. L'a fé o to per lèi, e l'a pa mé iu oun'arma. Aprì l'a ie ouna granze. L'è ju drumì dèrin en hua granze, inà chu a tètse du fen. E poué tètse l'i tà choua e tanqu'u ti. Lui ire charà inà u ti. L'a falu fére comèn l'a pouchù oun bougan po chi mouchié ba. Can l'i tà ba, l'a ie tordzo oun tsaon di bouji i poche. L'a emprin chen, l'è ju ba o bou, e l'a fé o to, e l'a rin iu, rin. Aprì l'è tornà in a granze, l'a tirià ba de fen, ba a fon, deàn a tètse, e l'è fichà de plan chu. E poué can l'i tà chobrà adrumì, l'a chentu ouna tsouja chu o estoma. L'a fichà inà a man e l'a chentu oun'atra man, fride. L'a chondjà: Ola, la, i l'a caque tsouja. Chi ouie e parte en tcherui. E poué can l'i tà en tcherui l'a to contà a mijon chen que l'è pachà. E l'an di que l'i tà mado dou tré zo. L'an chupù ki ire oun canale pa veritablo.